My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Sa semenn, ankor en fwa, nou annan Msye Ahmed Afif, ki nou'n envit li pour koz en pe lo Air Seychelles sa semenn. Msye Afif ti abitye koz lo Pure FM, reponn kestyon piblik. Apre, parey nou tou nou konnen, gouvernman ti blok li. Akoz mon krwar zot pa kontan ler Seselwa i konn laverite. Me nou, nou'n deside donn Msye Afif sa pti platform pour li vini. E in dakor avek mwan ki tou le semenn, i pou donn nou en pti progranm. E pour bann manm piblik ki enterese avek sa progranm, mon ti a kontan, si zot annan okenn kestyon, zot anvoy nou en email kot annoukoze@gmail.com. Mon repete, annoukoze@gmail.com. E sa email i la lo nou screen, parey zot kapab vwar. Anvoy nou nenport kestyon ki zot anvi Msye Afif reponn pour zot. E mwan, mon ava demande dan nou next progranm. Msye Afif, mon premye kestyon. Nou konpran ki IMF in fer sorti son konsern lo performans Air Seychelles. Ou kapab donn nou en pe plis detay lo la? Bon, zot ti a rapel ki pa tro lontan, milye Mars, annefe ti le 12 Mars 2015, Air Seychelles, atraver son CEO, Msye Papa, ti dir ki zot in fer 3.2 milyon dolar profi. Sa ti pour zot bon nouvel, paske i ti reprezant en logmantasyon lo profi ki zot ti fer son lannen presedan, ki ti 3 milyon dolar. Bokou dimoun ti trouv drol ki en lakonpannyen ki pe fer profi, me anmenmtan pe demann gouvernman en sibvansyon. I paret en keksoz en pe kontradiktwar. Si ou fer profi, ou pa bezwen demann sibvansyon, fodre amwen ki ou pe fer serten gro lenvestisman kapital. Me 2 semenn pli tar, apre ki zot in fer sa lanons, IMF, ki ti resaman isi pour fer sa ki zot apel revi lo zot performans finansyel, ti fer sorti serten konsern dan zot press conference, answit dan bann koze ki zot in fer avek lapres, ki apre ki zot, zot in regard kont Air Seychelles, zot pa vwar sa profi. Paske Air Seychelles i dir in fer en profi 3.2. Me ki i pe fer pour li ganny sa profi, se ki i pe enkli tou bann sibvansyon ki gouvernman in donn li pandan lannen, ti annan 5 milyon, e answit, dapre sa rapor menm, zot ti ganny anviron 7 a 8 milyon dolar. Me i en pti pe, i pa tro kler, paske dan en lot rapor i sizer ziska 8, 10 milyon dolar ki ti ganny donnen. Me de tout fason, i annan en sibvansyon sibstansyel ki'n ganny enkli dan zot reset, ki fer ki zot in ganny en profi. Kestyon se ki, si ou tir sa sibvansyon, eski Air Seychelles in fer sa profi? Alor, si ou pran 5 milyon dolar, answit 8.5 milyon dolar ki gouvernman in sipoze donn zot atraver repeyman bann loan lo zot lapar, be alor, ou pe dir gouvernman in donn preski 13.5 milyon dolar. Be si sa i enkli dan ou reset e ou tir li, toudenkou ou pou vwar ki Air Seychelles ti pe perdi preski 10 milyon dolar dan sa lannen ki pe koz lo la. Pour ou vin devan pour fer piblik krwar pour dir ou pe fer en profi, ler aktyelman ou pe perdi larzan, pour mwan i en gro desepsyon ki ou pe prezant devan bann dimoun ki finalman pe pey sa sibvansyon pour ou, paske pe servi larzan taks pour pey sibvansyon. Alor, pour mwan, ti sokan. E pli sokan, se ki gouvernman pa kapab dir pa ti okouran tousala pe pase, paske i annan de son minis, zisteman, ki asiz lo board Air Seychelles. OK. Sa i vreman, vreman sagrinan, Msye Afif. Mon dezyenm kestyon, ki kantite larzan nou gouvernman in donn Air Seychelles? Bon, an 2009, kan Air Seychelles ti premye apros gouvernman pour li eksplike ki i annan en problenm, gouvernman ti vers 30 milyon roupi, answit 75 milyon roupi, e answit 150 milyon roupi. En total 255 milyon roupi. Lagreman sa letan, sete gouvernman li zis in fasilit sa prosesis. Setadir, in pret larzan ek Nouvobanq, in pas li avek Air Seychelles, e sa loan ti sipoze ganny repeye par Air Seychelles. Me o fir e a mezir keksoz in devlope, Air Seychelles in al an partenarya avek Etihad. Apre sa partenarya, dapre sa ki mon konpran, Etihad i dir, be, ou ki pou pran zafer loan e pour repeyman. Zot pa pe antre ladan. Savedir en sel kou, sa gro lour, sa fardo 255 milyon roupi, ki sipoze ganny repeye avek labank par Air Seychelles, en sel kou in tonm lo zepol gouvernman. E alor, tou sa larzan ki sipoze ti zis en finansman aranze par gouvernman, i vin finalman en finansman gouvernman. E an plis ki sa, gouvernman in aprouv ase resaman restriktirasyon balans lo sa bann loan. Nou pa konnen, i pa kler dan bann gazet ki zot in fer sorti lo kote loan, si sa i annan nouvo loan ladan, si i annan bann loan ki egzistan ki zot in restriktire, alor i menm larzan ki nou pe koz lo la. Me si ou regard son totalite, sa 255 milyon roupi, e resaman anviron 7 milyon dolar ki zot in aprouve, ou pe koz anviron 400 milyon roupi ki gouvernman Sesel pe finalman bezwen peye pour Air Seychelles pandan sa peryod 2012 ziska 2015. Sa i en gro sonm larzan, ou kapab dir preski 100 milyon roupi, oubyen petet, dizon, kanmenm 8 milyon dolar par an ki gouvernman Sesel pe peye fasilman. Sa pour mwan i en larzan enorm ki pe ganny verse dan loperasyon ki ou bezwen demann ou lekor, be, eski i vo lapenn met larzan ladan si i pe perdi sa kantite? Eski napa en lot fason fer sa loperasyon vin profitab? I demann bokou kestyon, mon napa larepons pour sa, me selman i enportan ki popilasyon i okouran pour dir sa loperasyon pa pe fer profi. Sa loperasyon pe perdi larzan, e sel fason i pe tenir debout, se i pe tenir debout akoz se zot, Seselwa ki travay, ki pe pey taks, ki pe tenir li debout. Pa akoz okenn lezot rezon. E mon lot kestyon i an de parti, Msye Afif. Premye, eski i vo lapenn ki nou annan Air Seychelles alor? E mon dezyenm bout, eski ti vo lapenn sa partenarya avek Etihad? John, i en bon kestyon pour demann ou lekor, sa partenarya. Enn bann benefis se ou ti annan ou en gro lakonpannyen ki ti annan mwayen finansyel, ki ti annan lekipman a son dispozisyon, ki sipoze ti annan bokou leksperyans dan lavyasyon, ki ti kapab met Air Seychelles debout san ki bezwen okenn sipor avek personn. Be ki nou trouve? I annan 3 an depi ler nou'n al dan sa swadizan partenarya, kot nou zanmi ki bokou pli for, pli konpetan, ki annan resours, ti pou montre Air Seychelles e Sesel ki mannyer pou zer sa loperasyon dan en fason bokou pli efikas. Nou trouve ki finalman nou dan menm sitiasyon, si pa pli move ki ti ete lo konmansman. E bokou Seselwa in perdi travay, nou'n perdi sa larout direk ki nou ti anmenn touris. Me an plis ki sa, nou pe kontinyen perdi larzan. Me par kont, ou bezwen demann ou lekor, be oke, lo en kote, en partener dan sa biznes se gouvernman Sesel, paski i annan de, i annan Etihad e gouvernman Sesel. Li pe perdi parski se li ki bezwen vers larzan dan kont ler zot napa, e i pe vers 100 milyon roupi preski tou le lannen pour tenir zot debout. Me lo kote Etihad, ki li pe fer de son kote? Pour mwan, kan mon regard sa striktir, mon regard larealite, mon vwar Etihad aktyelman i pa neseserman pe perdi, parski li, i annan li trwa avyon ki pe pret Air Seychelles. I apel sa en wet lease, setadir i donn ou en avyon avek son lekipaz, e ou deside kot ou pou anvol sa avyon. Ki ou anvol li plen, ki ou anvol li vid, ou bezwen pey pour sa avyon ek son lekipaz. Alor li i pe anmas li son larzan. I napa nanryen pour perdi. Ou kapab mont vid Paris atraver Abu Dhabi, i pe lwe ou avyon ek lekipaz li. Ou ki pey fuel, se ou ki pey manze, se ou ki pey landing slot partou kot ou ale. E si i annan en trou dan ou bidze, gouvernman bezwen ranpli sa trou. I tre senp. Alor konman en partner, mon pa vwar li pe pran bokou risk dan sa loperasyon. E tandis ki gouvernman non selman pe pran risk, me pe devers bokou larzan piblik Seselwa dan sa loperasyon ki ou demann ou lekor, me si ou pa pe gannyen, eski lot osi pe pey keksoz? Me i lekontrer, parski i pe ganny sa lease. Non selman sa, avek sa partenarya, i pe ganny akse pour li antre dan serten landrwa ki i pa ti pe antre. Par egzanp, Hong Kong. Ozordi i pe antre laba, Etihad, lo non Air Seychelles. Ozordi i kapab antre Maurice, lo non Air Seychelles. I pa ti pe fer avan. Alor, mwan, mon vwar li dan en fason kot i annan plis benefis lo en kote ki lo lot. OK. Be Ahmed, ki ou krwar i bezwen ganny fer pour nou anpes sa kalite repetisyon lalang ek piblik, parey nou'n vwar gouvernman fer dernyerman la? A mon avi, nou bezwen annan latransparans dan tou sa ki ganny fer. Ou pa kapab annan ou en sef egzekitif ki vin lo televizyon pour vin eksplik en bann sif ki non selman i pa korek, me i pa donn detay e leksplikasyon ki mannyer in ariv a sa bann sif. Nou bezwen annan nou en lapres ki santi li kapab e endepandan pour kestyonn sa bann dimoun dan bann tel sitiyasyon. Ozordi ou trouv petet zis lapres Leta ki devan li, ki demann li enn de kestyon, petet sa bann manrmay pa ganny prepare pour fer fas avek bann kestyon finansyel. E sa i en defi dan li menm. Nou bezwen annan nou, si nou serye dan latransparans, en sitiyasyon kot bann dimoun tel ki Air Seychelles, zot bann egzekitif, i bezwen kapab prezant zot kont regilyerman kot rezistrar. E kot dan leka Air Seychelles, sa pa pe ganny fer. Aparaman dernyen kont se 2010, 2011 ki ganny prezante. Nou bezwen kapab menm ki sa bann kont i ganny prezante kot Lasanble Nasyonal, kot petet minis responsab, swa pour finans, swa pour Air Seychelles, i bezwen vin reponn kestyon an detay lo loperasyon Air Seychelles, pirman parski i en paraetatik piblik ki pe servi larzan piblik. Mon ti a konpran si i pa ti pe servi larzan dan bidze, i ti a dir i annan serten keksoz ki i bezwen gard pour li, i pa bezwen devwale parski i pe vers larzan avek gouvernman. Me i lekontrer, i pe pran ek gouvernman tou le lannen, e napa okenn garanti ki sa pou arete, ki bor i pou arete. Alor ou bezwen eksplik dimoun ki'n pey sa larzan, kwa ki pe ganny fer ek zot larzan, parski tou le lannen ou pe demann zot an plis. Mon krwar se sa bann kalite keksoz ki nou bezwen kapab promouvwar. Nou bezwen annan en lapres ki endepandan, ki santi zot kapab ale pour konfront sa bann sitiyasyon e pour demann detay. Se sa ki bezwen ganny fer. E nou pa kapab an menm tan annan nou minis ki asiz lo en board Air Seychelles. Parski ler ou en minis, dizon ki ou Minis Transpor oubyen ou Minis Finans, ou en regilater. I vin parey dan en match foutbol, se ou ki refri. Parski ou ki kree lalwa, ou kree polisi, ou kree sa lankadreman anba ki sa bann lorganizasyon i fer zot loperasyon. Me ou pa kapab prezan, an menm tan ki ou'n fer sa, ou ki vin zwe foutbol. Ou refri, selman ou ki pe zwe foutbol. Parski la prezan, ou annan drwa kouver keksoz, parski ou menm ki refri, ou kapab kasyet keksoz e fer dimoun krwar sa ki pa ete. E sa in leka resaman, se sa ki IMF in, erezman pour nou, in dekouver e met dan domenn piblik. E pour mwan, sa en keksoz sagrinan. I fo espere i en leson ki zot aprann, ki zot bezwen transparan avek piblik Seselwa, parski i pe servi larzan piblik Seselwa. Egzakteman. E mon dernyen kestyon pour ou Msye Afif. Semenn pase ti annan en gro, gro deba lo social media, about en dimoun ti'n met en post dan Gossip Corner e nou'n vwar menm partisipasyon Msye David Savy, ki ti CEO Air Seychelles pandan bann letan. E nou vwar ki Msye Savy, i annan en letan ou a krwar i a pe anvoy tou blanm lo ou pour failure Air Seychelles, konmsi pa li ki ti travay laba ditou, ou ki ti CEO Air Seychelles. Ou kapab eksplik nou en pe lo la, e kekfwa koz en pti pe brefman? Well, John, mwan mon pou dir en keksoz tre senp. Msye Savy ti CEO Air Seychelles ziska Fevriye 2011. Me depi 2009, Air Seychelles ti'n fayit. Desanm 2009, ti'n fini fayit. E gouvernman ti konmans vers larzan dan zot kont. E parski nou ti anba en progranm, IMF ti dir ek nou, be, ou pe vers bokou larzan, 255 milyon roupi ki ou pe al garanti pour Air Seychelles, i enportan ki zofisye finans i okouran ki pe pase, parski ou bezwen rann kont avek larzan piblik la. Avan, ti napa larzan piblik, ti larzan Air Seychelles ki ti pe fer lo li menm. Ou pa ti bezwen sitan sa gran nivo sipervizyon. Me la ou pe vers larzan piblik endirekteman, parski ou pe garanti li, i enportan ki annan dimoun ki al laba. E mwan, mon ti ganny anvoye, pa an 2009, kan i ti'n fini fayit. Mon ti ganny anvoye pres 14 mwan pli tar, an 2011, ki mon ti aparet lo board, e sa sete letan ki i ti pe sorti. Me sa lepok, Air Seychelles ti'n fini koule finansyelman. I ti pe perdi larzan lo tou son bann kontra, i ti annan bokou plis avyon ki i ti bezwen, ti annan plizyer lezot problenm. E mwan, mon ti vin la senpleman avek lebi pour esey trouve ki mannyer nou pou minimiz kantite larzan ki nou bezwen met dan sa loperasyon. Mon pa ti en eksper avyasyon. Alor pour mwan, i vin parey en dife in pran kot en lakaz. Dife i entans, ou kriy fire brigade. E zour fire brigade i vini, i konmans aroz delo lo lakaz, i rod fason pour tenny sa dife, zot dir, be la, e la li menm ki'n met dife. I en pti pe koumsa, i malere, me mon vwar li koumsa. Mon'n esey fer mon mye, me ler mon ti konmans get en pti pe dan sitiasyon Air Seychelles, mon ti ganny demande pour arete, parski zot anvi trouv lezot solisyon. Annou pa get lepase, i pa ti enportan sa lepok pour zot. Mon ti kit sa de kote, parski mon ti travay anba enstriksyon gouvernman, e pa tro lontan apre mon ti kit gouvernman. Me sete sa en pti pe zistwar. I malere ki listwar i ganny distorte dan social media, me se sa vreman lefe. Mwan, mon'n vin laba kan tou keksoz ti'n fini. Ti'n fini fayit. Ok. Mersi Ahmed pour ou kontribisyon ozordi. Nou ava vwar ou dan en lot progranm, semenn prosenn petet. E pour bann manm piblik ki pe gete, zot in antann Msye Afif eksplik nou. E mwan, ler i pe eksplike sa ta sif, sa ta larzan ki nou, nou pe peye konman taxpayers, ki pe zis ganny zete dan en konpannyen ki pa vo lapenn, i fer fremi. Ok, nou annan en gouvernman ki pa responsab e zot pa pe donn nou lenformasyon ki korek. Si en gouvernman i kapab al sa distans pour koz lalang avek son pep, ou demande ki zot kapab fer ankor. Mwan mon krwar i annan tro bokou dishonesty ki pe pase dan nou gouvernman. E zanmen nou pou ariv pli lwen si nou pa dir avek dimoun vreman ki mannyer son larzan pe ganny depanse. Mon ava dir zot mersi bokou pour zot letan. Gard randevou semenn prosenn pour en lot progranm. Mersi. I am looking for freedom.